เก็บภาพบรรยากาศในงานปลาพี่น้อง งานปลาลุ่มแม่น้ำสงคราม อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมพี่น้อง ปลาแต่ละตำบลเพิ่นก็เฮ็ดตำบลละโตพี่น้อง แล้วแต่ตำบลใด จะได้ปลาชนิดใด แต่ละตำบลก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ฝีมือเพิ่นเนาะ งานปลาอำเภอศรีสงคราม ครั้งที่ 22 พี่น้อง เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม จนฮอดวันที่ 23 ธันวาคม 68 เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิไปเบิ่งก็ไปเด้อ มื้ออื่นพี่น้อง เพิ่นจะแห่เนาะ แห่ปลา นางรำประจำแต่ละตำบล อำเภอศรีสงคราม วันที่ 20 ธันวาคม เพิ่นสิแห่ขบวนเด้อ ผู้ใดอยากไปเบิ่งขบวนแห่ก็ไปได้ อำเภอศรีสงคราม นครพนม ก็บ่ไกลพี่น้อง จากอากาศอำนวยไปก็ประมาณ 20-30 โลเนาะ ผมก็ไปแต่มื้อแรก เก็บบรรยากาศมา วันที่ 23 ผู้ใดมักหมอร้องหมอล ำ ก็ไปชมฟรีพี่น้อง อีสานนครศิลป์ ตามเพิ่นประกาศไว้เนาะ ถ้าเพิ่นบ่มีการคลาดเคลื่อน หรือว่าบ่มีการเลื่อน ก็คืนวันที่ 23 ธันวาคม อีสานนครศิลป์ เบิ่งฟรี ชมฟรี แต่ละคืนก็มีทุกคืนนั่นล่ะพี่น้อง แต่พิเศษวันที่ 23 ชมฟรี บ่ว่าจะเป็นของค้าของขายก็หลายพี่น้อง แต่ผมก็บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง ผมจะถ่ายตั้งแต่เพิ่นประดับประดา แต่ละตำบลของเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าของเพิ่นเฮ็ดมาดีพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้ว อันนี้ก็คือครั้งที่ 22 นายอำเภอก็เป็นผู้หญิงพี่น้อง ก็ถือว่าสุดยอดพี่น้อง นายอำเภอผู้หญิงเนาะ ก็เอาของสวยๆ งามๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง ประเพณีเพิ่นถิ่มบ่ได้เนาะ ต้องจัดทุกปี บ่แม่นบางอำเภอบ่จัด ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยัง แต่อำเภอนี้เพิ่นจัดมาทุกปีพี่น้อง จนฮอด 22 เทื่อแล้ว มีปลานิลตัวนี้นี่สุดยอดพี่น้อง เฮ็ดได้ดี เหมือนกับลอยอยู่ในน้ำเลย ฝีมือสุดยอด อลังการงานสร้างพี่น้อง ยอมรับ แจ๋ว